Haja nimira 3 da, ana der nagul lekum ya nas Lou. Ana der nagul kalam ta nas Lou. Ba la wo du Lou. Ana ma arif mushkila ta Lou. Ni Lou mu ke le de le mu ke lo. Intu ma gaidin tagod barakum tasal, ana shokol gaidin namul de, ana nalga fogo shunu? Ye na nyur ko ro dun bia la ro na me ne ko mu je ga da me na ko la ka mu je. Ye na nyur. Hata lama taji zaman ta kuruj, kan zol masha amol nafir gal taal saidi kuruj bitai. Intu bas asalu ita amal de shunu, fi marisa, fi akil kwes, ashan bada taji. For, zaman for mi ben. Ni ki kwan ki la ki kwen. Bi na chol wo bia. En te kwen me de wo cham tin wal, ten kwen me de wo cham. Ita lazim tarif. Ye ngac. Riek Machar. Riek Machar kwen. Riek man zol ta Unity State. Ran Bentiu. U bakalak mushkila u baji fi Lou. La mushkila to ka kabari ni Lou. Walaw inak baji bes bugul, yala, wonusu, wonusu. Ashan ya 91. 91. 2091. Nas al mat katir, al mat fi 91. Ne te ki liu ka wat den ka Lou ro de. Nas al mat fi Lou da uma liga shunu? 2013. Nas al kasha fogo u mat katir de nas Lou. Lama salam amalu fi 2018. Hukuma gaid ya sama ja le Riek Machar. Ada lo naib al awal u shalu le nafsu. Ada lo wazir difa, ada le mara bitau. Ada lo wazir ta petrol, ada le wazir petrol ya kam wani. Ada lo wazir saha, ada le umu mara bita walad bitau. Kuar wal ya kam. Man ciek gatde. Ya shal wazir moya gal ada le Lou. Mafrut tasal anfusakum. Le ma yakutukum mal taakil wale? Moya, ya moya da. An kami ya piu da kada yere pi. Mafrut tasal anfusakum. De kalam. Ai mo de le ki da ka. Ya ma yamut sakit da sabab. Ta ne ki liu ba. Ita mafrut tamut ta sabab. Lo gulna ana mutna fi 21 sana, ya Junub yau al ligina. Ne la ro ne liu ke run ni jien rew wicde kel ke kam ji liu ne. Wa kwes, nas ya ta ba gaidin namut de, gaidin namut. Da law te liu ko bi liu ne, liu ne. Wa fi yal masha gaid fi America, wa masha gaid fi Canada, wa masha gaid fi Australia. Ke gaat tara ka America. Uma biju bukalam ka kazib, bugul la, ma tagbal na ma Jang, Jang ma. Jang, Jang, Jang. Huwa ma mojud. U bunum fi kahraba, bashrab fi moya kwes, u bu liza tedi. Marat huma yarasil le gurush. Rasil gurush, gal ayi tashakal, ayi tashakal ashan gurush. Huwa murtah inak. De ya jab mushkila le ya Lou. U nas bita kazib.